मनी का एंग्है एड़पा एकासे बछरओ। ई जे लड़ाई मना लगी, ई लड़ाई एकासे तरकुटी मनो। आस बहुत प्रयास नंदस, दव कमआ गे, रास्ता ढूंढआ गे। अन्नेम समाज गही पद्दा गही मझी नू अगर पद्दा नू रओ, समाज ता आयो बाबा भाई बहिन आपस नू चाली बली उरी पिछरा जब प्रेम ती मा रआ हेलरदत, ख़ने पद्दा पन चुक्की और अय्यन ती भी चिंता ननी का नंग्है समाज, नंग्है पद्दा एका लेखा मेल प्रेम ती रओ। तो इन्ना ई लेखा बेड़ा नू इन्ना पद्दा ती, एड़पा ती लेके पद्दा ती लेके राजी दुनिया गोट्टे धरती दी बिना शांत मंजा केरा। होरमा आलर इन्ना धरम तुरु भटकरर, होरमर गही जिया पाप तुरु निंदिया केरा। और पाप जिया ना सन्नेर गे लोला चोन्हा नना अख़ी, ना कोहार संगे इज्जत सम्मान नना अख़ी। आयो बाबारिन आयो बाबा गे सम्मान चिआ बल्ली। पति पत्नी नू प्रेम ती रआ बल्नर। एन्ने लेखा मना हेलरी। तो इन्ना नाम महसूस नना लगी रअदत कि सचमुच नू राजी दुनिया हिनो डुलो मना लगी रई। और इदिन दिम दव नना खातिर धर्मेस गही महान आशीर्वाद और कृपा संगे कलयुगी बेड़ा नू धर्मेस रूपी मानव गुरुस बरचस, यानी मानव रूपे धर्मेस अवतारित मनर की बरचस, पूजनीय गुरुजीस संगी नू नंग्है सामने शीला दई उक्की रई, और कोहा दई सुशीला रई, और कोहा दई कमली उराँव रई, एन्ने और भी कोहा दई बगर रअनर। कि धर्मेस गही दिम लीला और करिश्मा ही कि ई राजी नू नंग्है मझी शायद स्वयं तान पुल्लुस बरआ गे, औंगे गे एरदस धरती मझी नू कि एका आलर एंग्है कोहा नलखन नना ओंगोर, एंग्है कोहा कत्थन आलर गही मझी कुद्दर की तेंगा ओंगोर, एका आलर गही जिया नू कोहा सहनशीलता रई, सहना गही शक्ति रई। अदिन आस चाजर की, और चाजर की बिहनी रूपी पेसर की ओथोरदस, और आर मइय्याँ दिम ई धरम गही सोच, समाज गही प्रति सोच, ई दुनियादारी गही प्रति सोच चिदस। और आर मइय्याँ इन्ना बग्गे धरम गही ज्ञान सजदस कि तंगआ जिया कया ता दुख तकलीफ, तंगआ एड़पा पल्ली ता परेशानीन अम्बर की समाज खातिर उल्ला और माखा चीख़ोर। अन्नेम इन्ना धर्मेस नंग मझी नंग्है पूजनीय गुरुजीस गही संगे और बहिन और भइयोरिन आस पुत्तस पुत्तरस। और राजी दुनिया कुद्दा गे ताकत चिच्चस, बल चिच्चस, ज्ञान चिच्चस, धरम गही प्रति भक्ति जगाबाचस। और आर मइय्याँ उल्ला और माखा सोचना धरम गही प्रति घोखन चिच्चस, समाज गही प्रति घोखन चिच्चस, और आ घोख गही संगे एड़पा पल्ली, आयो, बाबा, मुक्का, ख़द्दन अम्बर की, और उल्ला और माखा राजी दुनिया एड़पा पल्ली, पद्दा पद्दा कुद्दा कुद्दा इन्ना धरम गही डंडिन पाड़िया। हे अनादि महामंत्र संगे उस महान सृष्टि